Nyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf yawmuiq jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Aqgar jawr lawr khawfni, haeqgar nymrcif laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq lafkhoer tiqkawv lof parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqha navluf jawrsar dov mir-a lor. Heu aryamq nav uq yaer yaer, yawqgar navluf ircuf heu yaer yaer laer ghae mirnae, yawqha mawrdov yawqha ya hawsav mir-a arlawq. Nav irlar gar maeq-aer arlawq, Miqyaer hawsav nae hawpir nae gharduq yawkhav khaer guiqlanq shar lafkhoer ya can mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, nymrcif awqni awqsoer nar, aerle nar, ngaq maeqhu nar beu aqnyir saqlaq ma maqlir-a arlawq. Aqnyir saqlaq ma maqlir khawfni aqyawf nymrcif nar aqyawf รายการ maqlar anr-a arlawq. Gar zaqdeuq nae tafler nae arciv can ya can tae laer jav mirnae, arciv maqlar anr-a lawr. Tersar aqjox lawr maqsiq de, aqyuif aqnyir deuq, tersar gaqlar mya lor. Ngar tiqpov narhaq ni tersar aqjox lawr maqsiq. Gaqlar mya laf. Gaqlar mya lor. Gaqlar mya lor. Ngaq-euq muiq tiq nar gaqlar mya lawr. Tiqpov nav ngaeq ngae ir gar nae tersar maqgaq nya nar bawr ngaeq jir nae-awr taef-a larkhof jav mirnae lawr lawr. Nar, good evening, good evening ပါ။ မောင်လေးရေ နေကောင်းတယ်နော်။ အမြဲတမ်း မမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ မောင်လေးက အားပေးနေတာ တွေ့ရတာလည်း ဝမ်းသာပါတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီး အများကြီးလည်း တင်ပါတယ်လို့။ အလုပ်က အဆင်ပြေလား မသိဘူးနော်။ မောင်လေး အလုပ်က အဆင်ပြေလား။ ဒီညတော့၊ nymrcif nar lawr, awqsoer aer laer aqnyir saqlaq ma maqlir nar aqyawf รายการ aerle nar, kof laf gui-awr nae, kof mawr gui-awr nae, siq mawr gui gui aqyawf รายการ aryamq pyeuf mae lawr. Aqyawf yawqjawr nar-eu nar, Miqyaer car jaceuq lafkhoer, aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof mawrjoe mae lawr lawr. Aerkhawfni aqyawf nar nymrcif รายการ maqlar anr nya arlawq. Zaqdeuq ngaq pyaq yaer dawqkawq nymr jawr-eu zaqdeuq garkawv arciv ya can tae ya ir ya lar mirnae aqyawf arciv civ, aryamq heugar civ jeqnan ga mirnae maqlar anr nya arlawq. Teumirnae ngar siqlaq-anr nae danqbae ma laer dur-eu siqlaq arciv jaeq nga lawr. Siqlaq 15, 20-awq byan aqjeq mirnae nar, awqsoer kawr tiqsiq nya gar nae Wi-Fi tiqjeq nae maqle anr nya le arlawq. Nar teumirnae kawr tiqsiq lavpar-awr nae, nmrbof aermawf geuf arlawq. Kawr arbar taeq deuq arbar tawq deuq maqngeur lawr. Nawr computer khoer internet maqtser tawv nya mirnae khoer garkawv jav mirnae khoer kavkav jawr mirnae arciv jeqnan ga ir nya arlawq. Aerle nar ngaq-anr yawf nar naqli siqlaq geuf-eu aqnyir saqlaq ma maqlir aryamq cir nar beu ngaq-euq รายการ laer lar caf lar nga lawr arlawq. Teumirnae nymrcif nar, arciv siqlaq jaeq nae yamawr joer nga, laqkhaq caer mya arlawq. Yawqha navluf yaer dawqkawq nymr paw nae รายการ kharjawr ngae, caw nae tae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma, guiqlanq sharcaw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma lawr. Ngaq nar, jawrsar dov mya lor laer ardanqbae ngae jeq jeq nar hawni ngaq-euq mawrdo nar, caevtanq arciv nyawq mawf nya lawr. Narmaer coeq coeq-eu lof ghae nya. Nar tiqjawr jaeq-aer ghaq byan-anr mae arlawq. Jaghaq dawr nmr ma arlawq. Jaghaq dawr mir-aer cuiv nmr maqghae, uqduq kawv hawr-eu uqduq meuq laer nmr maqghae nya. Aerkhawfni narmaer coeq mirnae, uqcif paw yufkav-aer ngae narmaer coeq mirnae maq yufkav nya mirnae jaghaq yaerdawr ngae tiqjawr, jaghaq khoer narmaer coeq jaghaq hawr-eu, haqgar uqduq-aq laer kawv lar nar haqgar heu kawv mirnae lawr. Jaghaq khoer dawr-eu mirnae, uqnoeq maqbur laer tmr nya iqnyir daq-awr jeq uqnoeq maqbur-aer maqghae jaghaq khoer, narmaer coeq jaghaq mirnae yufkav ir nya arlawq. Iqnan jir nar, yawcawr-eu nar ngar nar-anr paw yuf yuf-aer teulof nmr maqghae arlawq. Arciv mawrdo maqsar maqsar, maqjawr meuq ngae yaf nar nawr nar-anr paw arciv laer tiqhaeq yuf-a. Iqnan arciv gar-awq maq yufkav le nya lawq. Ngaqbur nae arciv tiqhaeq gama laer dur-a ni narmaer heu coeq coeq mir maq yufkav le nya. Nar, aermawf jeq-aq, narmaer heu coeq nga laer-aq, aqjeq lawr, uqduq kawv kawv-aer, uqduq meuq meuq-aer lof nmr maqjav nya arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq sharcaw naeqlaf iqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq ma. Iqnan haqgar shaqshaq-aer ngae-awq ni, jawrsar maqdov deuq jawr nar, guiqlanq bi sharcaw mawrdeuq jawr nar arlawq bofdav laf nya mae arlawq. Shaqshaq-aer guiqlanq sharcaw jeq khawfni jav ma arlawq. Nar, aqjeq nyir deuq arlawq, haqgar aqkar jawr nar nar รายการ heu ปกติ lof jav mae arlawq. Heujawr heujawr nar beu ABS 36 jir nga lawq. Heusiq lafkhoer lawq bala 8 siq iqnan, iqnan nae nar beu bala 9 siq วันที่ 1 irkeuv nga lawq arlawq, 9 siq anr ler nga. Arni 8 siq bala ABS-aq heu gar jaer laf jawr janr jir-awr, yaer lafkhoer yanrpar shaqshaq nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Nar, heugar nae ngaq pi-aq arlawq, 9 siq bala aqkar jawr nar รายการ ปกติ lof jav mae lawq. Miqyaer, aqnyir saqlaqma ardeuv, aqnyir saqlaq daqir lar nar, tserma-anr, Trinity nae irka taq-a lawq. Teumirnae nyiq shawq jeq nar aqnyir saqlaqma ardeuv naeq taef yamawr nga. Nar-aq, yaerdawq nar sawrdawq ghoe-awr lawq nar-aq, yaerdawq kawq-eu tif nar-aq, Miqyaer ghoe yaqguq hawr nae-a, jawrnan janr ngaq mir hawr-eu jawrnan ngaq neuq laer lawq. Tiqjawr jawrnan รายการ aqyawf ปกติ aqyawf tiq lor lor of khof ir mae aer lawq. Teumirnae cantae cantae haw naeqlaf nyir-awq navluf-anr guiqlanq huiqma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီက ညီအစ်ကိုမောင်နှမ မိတ်ဆွေတွေအားလုံး အကုန်လုံး နေကောင်းနေမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ်ကို ဘယ်နေရာနေပဲကြည့်ကြည့် ခွန်အားယူတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ သတိရဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ သတိတရနဲ့ ဆုတောင်းပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ အခုရာသီက မိုးလည်းရွာတယ် ပေါ့နော်။ မိုးရာသီထဲမှာ ကျွန်မတို့ ရှိနေတာပေါ့။ ရေကြီးတယ်။ လေတိုက်တယ်။ မနေ့ကလည်း မိုးအကြီးအကျယ် ရွာတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ပြီးတော့ ကျွန်မ ဒီခေါက်လည်း ကျွန်မ နှာရည်စီးချင်တယ်နော်။ နှာရည်စီးတယ်ပေါ့။ နှာခေါင်းလည်း ပိတ်တယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ဆေးဝယ်သောက်တယ်။ နှာခေါင်းပိတ်ပြီးတော့ ညဘက်အိပ်ရတာ အဆင်မပြေဘူး။ ပြီးတော့ ဆေးဝယ်သောက်တဲ့အခါမှာ ဒီနှာခေါင်းပိတ်တော့လေ နှာစေးချင်တော့ တစ်ပတ်ကျော်ပြီ။ အဲဒီဆေးသောက်တော့ လူကလေ အိပ်ရေးမဝလို့ အမြဲတမ်း ခံစားရတယ်။ နှာခေါင်းပိတ်တော့ ဒီနှာစေးတဲ့ဆေးက နည်းနည်း လူကို အိပ်ငိုက်စေတဲ့ဟာပေါ့နော်။ ညဘက်ပဲ သောက်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အိပ်ချင်သလို ခံစားရတယ်။ ခံစားရတယ်ဆိုတာ ဒီဆေးရဲ့အရှိန်နဲ့ပေါ့။ မနေ့ကလည်း မိုးရွာတယ်၊ လေတိုက်တယ်။ ဒီမနက် ကျမ နိုးလာတော့ပေါ့နော်။ ကလေးတွေ သွားနှိုးရင်းနဲ့ အိုး၊ သစ်ရွက်တွေ အများကြီးပဲ ကြွေနေ။ မနေ့ကတော့ ကျမလေ ဆေးသောက်ပြီးတော့မှ အိပ်လို့လားတော့ မသိဘူး။ နှစ်နှစ်ခြိုက်ခြိုက် အိပ်ပျော်တယ်။ မနက်ထလာတော့ လန်းလန်းဆန်းဆန်း ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ဒီနေ့ ကျမ ခန္ဓာကိုယ် နည်းနည်း အရမ်း မအီမသာ ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ ကျမ နေ့လယ်ပိုင်း ခဏလှဲတာ အဲ့လိုမျိုးရှိတယ်။ ဒီနေ့ လှဲတယ်။ ဒါပေမဲ့ အိပ်လို့မပျော်ဘူးပေါ့။ သမီးနဲ့ ခဏလှဲတယ်။ ခါတိုင်းဆို ကျမ အိပ်တဲ့အကျင့်မရှိဘူး။ ကိုယ့်ကိုယ်လည်း အကျင့်မလုပ်တာပါ ကျမတို့။ ဒီနေ့လယ်ပိုင်း ခန္ဓာကိုယ် နုံးပြီးတော့မှလေ တစ်မျိုးမျိုး ဖြစ်လို့ ခံစားရတယ်။ ကျမ ခန္ဓာကိုယ် အရမ်းပဲ နေမကောင်း ဖြစ်တာတို့၊ နေရတာ ဆိုရင် အဲ့အချိန်ကျတော့ နေ့လယ်ပိုင်း ခဏနေတော့ လှဲပါတယ်။ ဒီနေ့ကတော့ လှဲတယ်။ ဒါပေမဲ့လေ အိပ်မပျော်၊ အိပ်ပျော်သလို မပျော် အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ နှာခေါင်းနဲ့ပဲ နှာသံပေါက်နေတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ တရားဆုတောင်းပေးပါ။ ညီကိုမမ ရရှိတဲ့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ Yawqha navluf aqlawq, aqyuif nyir deuq, guiqlanq huiq ma. Nymr cif aqlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer, video tiq hmq tiq ter hawlar ma. Aqlawq, video yawnyur nymr nae tiq hmq tiq ter hawlar-awr nae, tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar le-awr ma. Video hmq haw-aq nar-aq, aqjeq garkawv nga laer siqnya mae. Aqlawq, yawqha navluf nymr cif ghaq yurgeuf garkawv nae tafler-awr nae, khawfni tsaqler-awr nae, video hmq nar-aq, yaerdawq kawq nymr paw nae janrdov taq-eu jeq pyeuf ma. Aqlawq, teumirnae video hmq tiq ter haw-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-awr ma. Aqdui aqyuif nyir deuq-eu de aqlawq. Sardawq kawq nymr Aqkaq zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Gar muiqjir nar, gar nar-eu keuv muiq-eu taef. Dawq, nawr aqjeq nar le-eu? Iqlawq, gawq-eu yawq. Irkanr kanr ngar pawjawr-eu mya, ngaq jeqbir-aer laf. Ngar khawf nawr daev daev lar mya. Maq-or. Aqnyir-aq, oq jeqbir-aer laf sher. Haeqdov. Aqli-or, nawr yawmuiq-aer noeqtsaev maqlor. Noeqtsaev jawr ma. Aqli-or, nawr yawmuiq-aer sharnoeq shar shawr sher. Noeqtsaev jawr ma ler. Haeq, nawq jeqbir. Haeq lawq. Kanr pawjawr ma nga. Aqnyir ghaq aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf yur-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-euq mae. Khoergar aqyawf khardaef mawf-eu lof-aer daef-awr, pyurshuir khoer ymqdzae jir-euq mae. Nar ngaq yar le nga nawr. Aer-awr, ngaq tiqjeq tov myaq na. Jaq-eu tae maqngeur, aqbur ni-awr. Aqyawf dawqtawvluf zmqdzae jir ngae, mirkhanq khoerkhanq-anr maeqdui suf duidui-eu jeq keuvle-euq mirnae, aqyawf shaqlar-euq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq naeq-aer jawr-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aqyawf-anr daeyar-anr aqzaf bi bo-ir-euq mae. Awq, nyir-awq, taqdir tsaqner beujav mae. Nuishawq nae lof-eu laq? Awq, nuishawq ngar bifnaeq dae nya-ar paq. Guiqlanq mar de. Aer, nyir-awq, gar ir can-aer nawq ha. Ngar gar uqduq pov le ma, nawr aqjeq ur jeq byav. Ngar ngaq yaqcu luf tsawrhaq lof-a laer nawr mrnya mar laq? Awq, aqyawf khawf cu ma. Awq, tov nar ngaq nar-anr can tae le-awq nymr. Ngaq yaq yawmyaq jawr-a laer nawr hawnya ma. Lar, Ghaq heu mae ngaq yaqcu uqshawq-eu tiq miq nar-euq mae. Khoerngae, aqli khoerghaq noeqganr lar-awr, heulof-aer aer-euq mae. Or, ngar deuq-ir, aqjeq keuvle maeqshi mir-a. Ngar ngaqda jawrgar ghofler-awr heulof-aer ngaeqler ma. Aqda-or, Miqyaer maeqshi, nawr maeqshi, iqbax mrlaeq mir-a. Ngar nawqli bikur maqpar geur mir-a. Ngar kar nar, nawq-euq zaqkhav tiq ghaq lof-aer kurnaeq laf-awq. Jeq ma ngar. Aqnyir miqgawr, nyiq nya-euq ngaq tae. Hale-or, ngar ngaqda jawrgar ghofler. Aer, maqpar mr tser pyeuf-a nymr-awq. Ngar ngaqda nyiq mawr-aer nya ngaqda jawrgar ghofler. Awr, tov nar maqpar aer nya ngar nae. Mqpar ghofler de. Yamsar de. Khoer aqsur-aq nga. Hawr ngae ngaqli lof-awr dur nga le. Or, ngaqli nga. Awqkeuv lar sawr. Aqda-or, Miqyaer maeqshi, nawr maeqshi, iqbax mrlaeq mir-a. Ngar nawqli bigur maqpar geur mir-a. Zaqkhav-or, muiqdzaeq dzaeq-eu maeqtsoeq hawr-eu, puqdzaeq dzaeq-eu lafbaeq hawr-eu, saeqnawv khawf yurlaf ler-awr bi nawq-awr bi dm-awq. Teu taef maqngeur, surjaeq dzaeq-eu mawrner saef-awr yawbui bui kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byoe-eu khawf nymr parmawr khof-eu ma. Khoernar, aqli aqyuif ghaq teryar-anr jawrluf-eu mae. Aqyawf ghoflar-awr nymr-euq dawqpae ghofkeuv lar ngae, gar nyae nyae-awr cardawq car-eu tersar yagaq-euq mae. Gar-or, ngar nawq naeq-aer myav keuq jawr-awq. Nawq naeq-aer aerdawq-awr, mrcaw-eu khawf, nawr ngar-anr tiqduq maqbifnaeq haw-aq. Aerkhawf, pyurshuif dzae jir-awr ghoflar ghaq-anr, turdui dui-eu mawrner khawf par saef naeq maqsiq. Aqli-or, aqda kharjav-eu jeq dawqtawvluf nawq-eu taef mae. Khoermirnae, tiqkawv lof-aer yawbui bui kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, nawqnyir-eu ghaq shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-euq khawf nymr parmawr khof-eu ma. Tiqkawv lof-aer yawbui bui kar-eu. Aqnyir-aq navluf arlawq, video hawhmq nar byov-ir aqli tiq ghaq garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Nymrcif ghaq yurgeuf ni byov-ir aqli tiq ghaq garkawv nae tafler-awr nae mae arlawq. Teumirnae byov-ir aqli tiq ghaq garkawv-awr nae ghaq yurgeuf lof-aer video jir ter bi haw-eu jeq pyeuf ma arlawq. Heu nar yaerdawq khawqnymr paw nae arlawq, tiq-awr jeq yadeuq, yaerdawq khawqnymr jawr yadeuq arlawq. Saqdaev-awr nae jawrdov laf-eu video tiq hmq pyeuf ma arlawq. Arcir tiq khaeq keuvlar mae arlawq, video hmq janr ngae, ardov pawrluv arlawq-eu jeq, paqlav tsawrhaq pyeuf-eu ardeuv-aq kaqdawq, yawdui ma ngaeq nya ardov pawrluv siqnya deuq khawf jawr taef arlawq. Yawbae gar yaerdawq khawqnymr-anr gar mr-awr ardov pawrluv nae tiqkawv lof gar nya mr taf ngae video hmq tiqkawv lof-aer jawrdov laf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae, ngar nar-aq, kharngae nya lof-aer cawba taef ma. Heu ngae ya khawfni media tafler nae-awq ni, tiqjeq maqsiq nya khawfni ngeur ma arlawq. Aerkhawfni, ardov pawrluv-aq cawba-awr nae, heu ngae ya-awr, heu ngae ya-awr nar-aq, nisaq-awr khawf jawr-awr, byov-ir aqli nar beu nymr gar laflaf geudaq nar beu ardisaq arlawq, nar, metase, narlen, benya, arlawq nar, tiqlaqpan, nar paqpan, arlawq heu ya heudeuq, nar heu tsawrmyanr maqgui ya heudeuq jir-anr mae lawq, yaerdawq khawqnymr jawr ya deuq pyeuf-eu mae. Teudeuq nar-aq, nymr-eu gar, byov-ir aqli-eu gar, bi saqdaev ya heudeuq nar, yaerdawq khawqnymr-anr maqpar jawr mae arlawq. Aqyawfmaf tiqdeuq nar maqhur tiqlar jawr jov-awr, tiqdeuq nar gar mr-ir mae arlawq. Tiqdeuq nar-aq, lafnyir paw jawr nae khawfni gar mr nmr mae. Noeqmawr mya arlawq ya heudeuq jir arlawq, nar, heugar, video hmq dovlarni, arlawq nar khawqpaw nae jawr nae guiqlanq-anr sharcaw naeq maqaer, cawba nae aqyawf navluf khawfni noeqmuiq nya. Nar heugar nymrcif arlawq byov-ir aqli tiq ghaq garkawv nae tafler nae garkawv kawv nar-aq, yawqha navluf myaqmyaq tiqpav gaqhaw mae arlawq. Maqgaqhaw laer nar-aq, maqjawr paq, nurkaf deuq ma tser ngaq deuq ya tser tiq nae smq tser nyiq lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqduimaf heugar, byov-ir aqli heugar tafler-awr nae tiqkawv lof-aer gui-awr nae, ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Byov-ir aqli tiq ghaq garkawv-anr nae tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer gui nae ghaq yurgeuf ma. Uqshoe video hawdzeur ya khawfni ngeur mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer gui nae ghaq yurgeuf ma, aqyuif aqnyir deuq de. Ngar gui ma arlawq. Byov-ir-eu zaqyo tiq ghaq garkawv arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq zaqyo nyiq ghaq jawr gar nae zaqyo aqnyir ghaq, aqyawf jawr gar lar-awr nae aer-eu, Aqda-or, ngaq-anr of-eu jeqbir ngaq-anr bifnaeq laf-awq. Khoerngae, aqda ghaq aqyawf-anr khar of-eu jeqbir bifnaeq-euq mae. Khoernar, zaqyo aqnyir khoerghaq aqyawf-anr of-eu pyurshuir dawqtawvluf yur-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-awr, aqyawf kharmawf-eu jeq zeur zaer, aqyawf kharlur kharcaer-eu jeq mr-aer, aqyawf khar pi ghae-euq pyur zmqdzae jir-euq mae. Arlawq, gar nar, uqshoe video janr bi haw-aq nar, teunav nar, aershawr naeq-aer khawfni maqloq ni uqshoe video hawdzeur-euq gar nae, arbar mawrlar taef-a lawq. Teumirnae video jeq ter bi haw jeq khawfni ngeur ma. Aqda tiq ghaq yaqyo nyiq ghaq jawrgar nae arlawq, uqshoe heugar jeqbir of-eu jeqbir bifnaeq laer shar ghaq nar aqli aqnyir ghaq nga arlawq. Ardov ghaq, aqda nae jawr nae aqli aqnyir ghaq jeqbir aqyawf-anr of-eu jeqbir bifnaeq laf laer shar-awr nae irkanr nae irdov nga. Nar irkanr nae irdov nar aqyawf pyur anr-eu mirnae arlawq, pyurshuir yur nae ir-eu myav khardaef mawf daef kharjaq mawf jaq arlawq, aqyawf cawqdeuq nae aqyawf li naeq laer cawq nga. Armyav cawq nya lof nar maqsiq arlawq, pyurshuir her khar yuf mawf yuf aqyawf jaq pyurshuir maqjir-awr keuvni smrmuiq yaq tiq ghaq lof-aer zmq gar nae arsaq saq-aer ngae pyur her yumq jir-euq mae lawq. Arsaq saq-aer ngae pyurshuir her yumq jir-euq mae. Nar, pyurshuir yumq jir nar jeq pyeuflar nga nar guirdawq ma lawq. Khoerngae aqyawf shaqdui dui lar taq-awr tsawrhaq tiq ghaq-eu yarpeuq-anr aqyaf cu cu-aer jawr ir-euq mae. Aqyawf aqzaf cu luf ngae, aqzaf dzaq-eu arbaev tiq baev dzaq mawf-eu khawf maqya dzaq. Khoerngae, aqyawf noeq ganr lar-awr nae aer-eu, Ngaqda-anr ghaqmanr manr dzaq-eu deuq maqdzaq maqdawr jir coer khawf, ngar heugar maeqsaeq shaw-iq mir-a. Ngar ngaqda jawr gar ghofler-awr, Aqda-or, ngar Miqyaer-anr khawf, nawq-anr khawf mrbanq-eu mir-a. Aqkar nar, nawq zaq laer kurlaf gar ngar maqgeur nya. Nawq-anr ghaqmanr manr dzaq-eu tiq ghaq laer sawrlaf-awq laer aernaeq le ma. Aqli heughaq arlawq, aqyawf pyurshuir yumq jir nar, arlawq, aqli heughaq aqyawf pyurshuir yumq jir nar jeq pyeuflar ngaq laer nar, aqyawf yarpeuq tiq hmq ir-awr nae aqyaf bobo jawr ir ngaq. Nar aqyaf bobo jawr ir-aq, aqyawf pyur jav ngae cawq-eu aqyawf cawqdeuq khawfni aqyawf naeq-aer maqpar cawq mawf nga. Aqyawf naeq-aer uqshoe aqyawf naeq-aer buibui cawq deuq nar, aqyawf pyur jav ngae aqyawf-anr cawq nae cawqdeuq pyeuf. Nar pyur yumq jir-awr nae aqyawf tiqkar irkar maqya, aqyawf cawqdeuq maqpar jawr, pyurshuir maqpar jav ngae tiqjawr aqjeq ghae ngaq nar, aqyawf aqyaf cu jawrduq jawr ir ngaq. Nar aqyaf cu jawrduq jawr ngae tiqjawr, hawq khawf maqya dzaqdaev arlawq, gar aqyawf mr gar nae hawq maqya dzaqdaev laer, nar aqyaf-anr bidzaq-eu arbaev tiq arbaev khoer lawq, arbaev khoer khawfni dzaq mawf saeqle-awq ni maqdzaq nya-eu bo lawq. Khoer-aq tsawrhaq dzaq jeq maqngeur mirnae lawq. Nar arbaev khoer dzaq mawf gar keuvni pyeuf-a nar pyeuflar ngaq yawdaef shir lafkhoer navni saq-aer ngaq. Nar tiqnan aqyawf-anr jir noeq-ar nga nar, aqyaf khoer cu cu jawr gar nae tiqnan-a nar or laer, ngaqda jawrgar jawr-eu gar, mr dzaq khawfni arlawq, tiqdaev yadzaq daev uqtaf, dzaqdzaq dawrdawr khoer-aq byankhar luf-eu lawq. Nar aqyawf heugar aqjeq shaqshaq jawr nya heu laer noeqlar noeqler ngaq. Nar aqyawf noeqler nae aqjeq ngaeq nga nar, ngar ngaqda jawr mir-a ghofler ma. Ghofler-awr nae Aqda-or, Miqyaer hawr-eu nawq-anr khawf mrbanq mir-a. Ngaq-anr aqkar nar nawq-euq yaqyo laer taqpar sawr naeqlaf, yaqkhav tiq ghaq lof sawr naeqlaf-awq laer ngar aer le ma laer noeq. Haeqgar haeqhmq-anr tiqsar noeq lar ma lawq. Aqli heughaq aqyawf nuinoeq khoer noeq ler ngaq. Aqyawf Aqda jawrgar ghofler nar nmr-aq, aqyawf nae lavlaeq mirnae lawq. Aqyawf nae mrlaeq mirnae, aqyawf nae lavlaeq mirnae, yaq tiq ghaq laer taqsawr naeqlaf. Aerkhawfni, aqyawf arnavni noeqkeuv-eu nar, dzaqdaev yadzaq nar-eu ghaq ma laer lawq, yaqkhav geuf nae khawfni jawrler ma laer navni noeq. Aerle nar, aqyawf yaqyo tiq ghaq pyeuf-a lawq, smrmuiq smrbaw yaqyo tiq ghaq pyeuf. Aerkhawfni aqyawf nuikhanr aqyawf nuima taef geuf nae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae aqyawf lawq, pyurshuir maqjav aqyaf nae aqyaf cu cu yajawr-ir gar keuv irkeuv. Nar irkeuv noeqler ngaq. Noeqlar-awr nae, noeqpov noeqpar-awr nae ghofler ma laer noeqcaev ngaq. Aermawf jeq-aq, aqyawf noeqcaev shaw-euq nar, aqyawf Aqda jawrgar ghofler nar, aqcawq nae hawdoer gar, aqcawq nae aerdoer gar haeq sher, maqngeur nyiq janr dzae jir-awr nae ghoflar-euq mae teu lof hawmya jeq ngaeq gar daeq gar yadaq-euq mae. Aerkhawfni aqyawf aqjeq noeqcaev ngaq nar, aqyawf yawlaeq noeqmawr ler-awr, aqyawf yawqha yawlaeq yawqha hawmawr nae, aqyawf Aqda jawrgar ghofler-awr, iqbax sarpyaeq ler ma laer haeq hmq noeqcaev. Iqnan haeq hmq-anr ghaq bifmawf nya lawq, aqyuif aqnyir deuq. Hawmya pov aqdui ha lawq, lavlaeq shaw-euq nar, yawqha yawlaeq yawqha maqhageuf coer ni, maqnoeq pov maqnoeq par ni daef-eu tsawrhaq jawr mae laf, aqnar jawr mae lawq. Ngar maqlaeq laer noeqtsov taq mirnae, nar tsawrhaq nyiq jeq tiqjeq jeq nga nar, yawqha yawlaeq yawqha hawmawr nae, hageuf-awr nae, noeqpov noeqpar nae iqbax sarpyaeq, haeq heu nyiq jeq jawr nga. Nar heu nyiq jeq ardanq bae jeq-aq, yawqha maqlaeq, yawqha yawlaeq maqhaw mawr nya, yawqha maqlaeq laer siqtawv ni yawqyoer laer pyaer khoerkeuvni nawr-aq, yawqha nuima yawqha dawqpaeq taq nae daef mirnae lawr, nuima tsaqtsaq ni ghanr tsawrhaq pyeuf nga lawr. Nar hawmya pov aqdui-aq tsawrhaq yaq heu byov-ir aqli heu nae hawmya jeq jawrgeuf jeq jav-a lawr. Aerkhawf ni haeq gar noeqpov noeqpar nae iqbax sarpyaeq haeq hmq-anr aerkeuv mawf nya nymrjeq nar, noeqpov noeqpar nae iqbax sarpyaeq-eu teu maqawq nya-a lawr. Paqmaqdir janr keuv-a nar, shaqdui dui tiqjeq pyeuf-eu mae. Ngaeq-eu awq nga laer janr-ir ngae maqawq nya. Jeqter lawq, kuirtof maqciq maqmr dov maqshar dov laf minav-aer, nuinoeq lafkhoer noeq lar shaw nar jeqter ya noeqcaev nga. Noeqcaev shaw-awq nar, mr dov shar dov laf artiq gha yaq-ir nga. Nar jeqter maqnoeqcaev gar, nuima lafkhoer maqnoeqcaev nar lawr, mr dov shar dov laf-aer heu jir yawshaq. Noeqcaev shaw-euq nar, aqjox aerlar khawf ngir, ngaq-anr aqjox noeq khawf ngir, aqjox yadaq khawf ngir, ngar mr ma, ngar iqbax sarpyaeq ma laer noeqcaev shaw-euq nar beu kuirtof ciqdov ghae khoer yawawq nga. Jeqter lawq aqdui-aq tsawrhaq yaq-eu nuima heu tsaqtsaq ni tsawrhaq yaq yawqghaq nar nuima tsaqtsaq ni ghanr mae lawr. Nuima heu ghanr-eu mirnae noeqcaev nae mr dov shar dov laf heu yawduir ma saq-a. Aqli heughaq jir aqyawf aqda ghaq yaq yawnyiq-a jawr khawf ni aqyawf aqli aqnyir ghaq, yawqha nuikhanr yawqha nuima taef geuf-awr nae jeqbir shar-awr nae irdov mae. Nar aqyawf nuikhanr nuishir yuf mae, aqna yuf mae, daef mae, yawqha dawqpaeq taq nae daef. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-anr noeq ler nga. Aqyawf aqyaf cur cur jawrgar lawr. Haeqgar nuima heu siq-anr dzawgeuf ma ngar. Aqli heughaq daefzir-eu nae lawr, aqyawf noeqpov noeqpar nae iqbax sarpyaeq ler ma. Miqyaer hawr-eu, aqda-or nawq-anr ngar mrlaeq mir-a. Aqyawf Miqyaer jir noeqkeuv-aq de, aqli heughaq lawr. Miqyaer khawf mrlaeq mir-a, aqda-or nawq-anr khawf mrlaeq mir-a. Iqbax sarpyaeq ma, kar nar ngaq-anr nawq-eu yaq laer taqpar sawr naeqlaf, yaqkhaq laer sawr naeqlaf laer aerler ma laer noeqcaev nga. Aqyawf smrmuiq smrbaw yaq yawtiq ghaq pyeuflar-eu, aqyawf arnavni shaq-eu nyiq ya tanqpuq nga laer haeqgar mawrlaf lawr. Aqli heughaq nar-aq, aqyawf daefzir zir nan ni shaq-eu yawqjeq, aqda ghaq pyurshuir jav-eu lof khawf ni, aqyawf daefzir yawqha nuikhanr geuf mir-aer shaq-eu yawqjeq ya tanqpuq shaq-eu yawq lafkhoer ya daef. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer khawf lawr, aqda aqma bifnaeq nya ngae, janrnaeq nya ngae khawf, aqda aqma-aer dawq maqnar haq ni yawqha nuikhanr yawqha janrnya ma, ngar mrnya ma, ngar sar bae noeq nae irdov ngae tiqjawr shaq-eu yawqjeq ghawqmya iqdeuq ya tanqpuq gar khawf ni, yagaq khawf ni jawr taef-a lawr. Teumirnae, haeqgar aqda aqma-anr maqaer, Miqyaer maqaer, noeqbanq-anr nae, noeqlaeq-anr nae, yawqha nuikhanr yawqha nuidaef nae shaq-eu yawqjeq ya tanqpuq tsawrhaq jawr law nar, nuima lafkhoer nae noeqcaev-awr nae haeqgar byov-ir aqli ghaq lof noeqpov noeqpar-awr nae, Miqyaer hawr yawqha aqda aqma-anr iqbax sarpyaeq ngae tiqjawr, aqyawf tiqlof ya of khof le nga. Nawr yaqyo pyeuf-eu taq maqbyov-ir nga. Aerkhawf ni nawq nuikhanr yawqha nuima taef-aer geufgeuf daef nar, yawqha nae ka-euq nawr yawqha yayaef khoer noeq jav. Aerkhawf ni yaqyo pyeuf-eu teu, nawr aqyawf tiqlof ya khof mawf nar, aqjeq ya janr nga nar, tiq, noeqpov noeqpar nae, nyiq, ya noeqcaev nae, smr, ya sarpyaeq. Aqlawq, heu smr jeq ya janr-a. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer haeq laer ghaq bif mawf mir-a lawr. Heu nar, byov-ir aqli heughaq aqyawf jeqbir of shar nae ir nga lawr. Iqnan aqdui ha daefzir yawqha-anr lawr, lavnar lav-eu, nuima lavnar taq yawqha-anr ngaeq doer lar aer doer lar taq teujav nar, Miqyaer nae nawq-eu nuima lafkhoer Yawshawr Saflar toeqciv-awr nawr iqbax sarpyaeq-awq laer aer ngae, maqjanr nga, ngar maqlaeq laer, Miqyaer naeq-aer khawf ni, Yawshawr Saflar naeq-aer khawf ni aqdui ha dzaqdzaq jeq khawf javlar mir-a lawr. Ngar khawf ni ghae haw ma. Aerkhawf ni สุดท้ายใครชนะ, arsaq saq-aer ngae Yeqsur ghaqler nga aqna. Sanqpaq Yeqsur ghaqler mae lawr. Nawr ngar Miqyaer yaq pyeuflar dzeur-eu nar de, ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar maqlaeq maqjanr-eu da-eu ngar laer lawr. Aerkhawf nae saqsaq ni-eu nawr iqbax ya sarpyaeq mae laer Yawshawr Saflar paw maeqnaeq laf ngae tiqjawr lawr. Janr-eu yawshaq mya. Maqngaeq ngar laer lawr. Maqjanr ngar laer. Aerkhawf ni nawr Miqyaer yaqyo yaqmi pyeuf law nar, maqjawr taeq nya, aqyuif aqnyir deuq, ngar lawrdur nar de. Tov ngeur nar nmr-aq janr ma da. Ngar iqbax ya sarpyaeq nae-aq maqshir-a laer noeqtaq. Yawqha laeq nar de. Yawqha laeq nar, yawqha nae ngaeqnaeq baq nae, yawqha nae mrnaeq baqdanae, tsawrhaq khoerghaq-anr iqbax ya sarpyaeq ler nar, nuima lafkhoer nav nawr noeq-a maqjanr laer khawfni, Yawshawr Saflar nawq-anr toeqciv lar ngae, nawr iqbax ya sarpyaeq mae, noeq-awr nawr iqbax ya sarpyaeq mae laer aernaeq naeqlaf ngae tiqjawr, nawr maqjanr-euq khawfni nuima khoer maqsar lar. Aqlawq, nawr maqmr kuirtof maqciqdov-eu khawfni, ข้อสอบไม่ผ่าน, nawq-euq ข้อสอบ teu maqpaq nga. Nar, ngar lawrdur nar de, maqjawr taeq nya, aqyuif aqnyir deuq, nuima khawf maqsar, laqkhaq khawf maqcaer. Nuima lafkhoer tiqjeq caev lawrdur mae khoer-aq, Yawshawr Saflar khawf ni-eu nawr ngaeq-ir-awq ler, ngaeq-awq ler, ngaeq-awq ler. Mae, mae nae mae lawr. Teumirnae Yawshawr Saflar khawf gaq mir-a, guiqlanq khawf huiq mir-a. Ngaq-euq daefzir muiqlarni, ngaq-euq daefzir heu navmaqtser artiv gurlarni, ngaq-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur laer nuima taqnya larni, ngaq-euq daefzir Sanqpaq Yeqsur laer noeqnya larni, ngaq-euq daefzir nuima dzoerlawni taq-awr nae Miqyaer-anr gaq lafkhoer mrnae sharnaeq nyani gharduq, Yawshawr Saflar nawq-anr nae maeq mae lawr. Dzeurlaf jawr khawfni bimaeq ma, heu jawr khawfni bimaeq ma lawr. Janr maqawq nya, aqyuif aqnyir deuq, yawawq mae laer maeq-aer lawr. Aerkhawfni, yawqha ghaq maqngeur, Miqyaer ghaq-anr ghoe-aer nae Yawshawr Saflar cawba nar, maqjanr nya jeq nmr maqjav nya. Shir mir-a laer noeq lar khawfni jav taef-a lawr. Aerkhawfni ngar-aq laer noeq, ngar, ngaq-euq yawlaeq, ngaq-euq yawlaeq hawmawr, ngar yawlaeq nar, iqbax sarpyaeq khoer awq mir-a laf nar, yawqha yawlaeq yawqha hawmawr khawfni, janrdov laf khoer yawshaq nya lawr. Aerkhawfni, yawqha yawlaeq yawqha hawmawr nae, Miqyaer-awr ngar ngaeq ma, nawq ghaq-anr ghoe nae ngar ngaeq ma, ngar iqbax sarpyaeq ma cawba naeq laer ngae, Yawshawr Saflar cawba naeqlaf mae lawr. Iqbax sarpyaeq ngaeqdov-awr mrdov-eu shardov laf ngae tiqjawr lawr, taq laer nuima saqlaq-awr nae, nawr artiv tiqtiv le gor nya lar mae. Iqnan byov-ir aqli heughaq-a lawr. Aqyawf Miqyaer maeqshi nae khawf byov-ir, aqyawf aqda maeqshi nae khawfni byov-ir-euq nga. Nar aqyawf noeqganr lar ngae laer aertaq yaerbof lafkhoer noeqganr lar ngae. Nawr ngar ya noeqganr nga, aqyuif aqnyir deuq le. Iqnan iqbax sarpyaeq haq khoerghaq gharduq maqngeur, yawqha gharduq pyeuf nga. Yawqha gharduq muiq-eu jeq pyeuf. Yawqha gharduq guiqlanq, Miqyaer aqdui haq-anr guiqlanq bifnaeq mawf mirnae guiqlanq bi ya mawf mir-a. Iqnan aqdui haq artiv bi gor lar mawf mirnae maeqnaeq-eu jeq pyeuf nga. Nar-aq, aqli ghaq noeqganr lar-awr nae Miqyaer-anr khawf aqda-anr khawf laeq-ir mya. Iqbax sarpyaeq le ma laer lawr. Aqyawf noeqcaev-eu lof-aer, iqnan aqdui haq daefzir lafkhoer Miqyaer aqdui haq-anr panmaeq nae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma panmaeq lar, iqbax sarpyaeq ma Miqyaer-or te, ngaq-euq nuinoeq ngaq nuikhanr naeq-aer geuf-eu mir-a. Haeqgar iqbax sarpyaeq nyani, Yawshawr Saflar nawr cawba naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer lawr. Heu yawduimaf-aer guiqlanq pyeuf mir-a, aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Teumirnae aqdui haq heu noeqcaev heu, noeqganr lar-awr nae, noeqcaev-awr nae iqbax sarpyaeq heu aqyaer huiq nga. Guirdawq ghae ma-a lawr. Tiqkawv lof par guicaf-aer ma de-a lawr. Khoerngae-a lawq. Khoernar-aq, aqli heughaq aqyawf-euq aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq gar ghofler luf-eu aqda ghaq yamawr-awr, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-euq mirnae, aqyawf jawrgar caevghae-awr, aqyawf-euq yaqyo khanqlanr byartaeq-awr maeqshaw shaw-euq mae. Khoerngae, aqli heughaq aqyawf nae khar noeqtaq-euq lof-aer aer-eu, Aqda-or, ngar nawq-anr khawf, Miqyaer-anr khawf mrbanq-eu mir-a. Aqkar nar, nawq-euq zaq laer kurnaeq laf gar maqgeur nya. Khoerngae, aqda ghaq aer-eu, Zanr muiq-eu paerkhanq paermanr yawkawr-aer yurle-awr, ngaqli-anr bi dov-awq. Lafnoer-anr lafbaeq bibaeq-eu uqtaf, saeqnawv bi nawq-awq. Khoernar-aq, tsmrdanq ni ghae-eu mawrner mawrgawv zaq saef-awr, tiqkawv lof-aer laqkhaq caertavni dzaqtaf dawrtaf ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngaqli heughaq shir-euq khawf nymq-mr ghofdaef lar-awr, byov-ir-euq khawf nymq-mr mawrkhof ma. Aqli heughaq noeqcaev lof aqyawf ofler-eu mae. Ofler ngae tiqjawr, aqyawf aqda diqcaer hawmawr-aq, aqyawf hawmawr maqngeur lawq. Aqyawf aqda diqcaer hawmawr nae, or, ngaqli ngar laer nae hawmawr nae hawduq-eu tiqjawr aqjeq nga nar, caevghae-awr, aqlawq, ghawqshaq gaq-eu mirnae laer taq, caevghae-awr, aqlawq, Aqyawf aqli-anr byartaeq-awr maeqshaw shaw-euq mae. Aermawf nar-aq lawq, aqda heughaq aqyawf aqli oflar gar dawqluf nga laer mawrlar. Nan-anr nae dawqluf nga laer mawrlar lawr. Aqjeq mirnae nar, aqyawf aqli of lar-eu khoer aqyawf jeq ter hawmawr-aq, hawmawr nae caev ghae-aq, byacuf-awr maeqshawr shawr. Laer taef maqngeur jeq-aer nae ngaq nar, aqli heughaq de, aqyawf nae noeqcaev lof noeqtaq nae, Aqda-or, ngar nawq-anr khawf Miqyaer khawf, arlawq, mrbanq mya aqkar nar, nawq yaqyo laer taqpar kurnaeq laf laer aernaeq-eu mae. Nar aqda ghaq jeq-aer nae ngaq nar, zawr meuq paerkhanq paermanr yurlaf nae bidawr-aq, lafbaeq khawf bibaeq-awq, saqnawv khawf binawq-awq. Khoertaef maqngeur yawcur-eu aqjeq-aq mawrner mawrgawv zaq khawf saef-awr nae tiqkawv lof-aer laqkhaq caer ma. Khoer ngaqli shir-eu khawf ghofdaef lar-awr, byov-ir-eu khawf nymr-aq povmawr khof ma. Aqda ghaq dawqluf-eu lawq, dawqluf-eu dawqluf-eu, ngaqli armyawf ghoflar nga, ngaqli armyawf ghoflar nga laer dawqluf khoer, tiqnan aqyawf nae dawq arnan khoer nan keuvlar nga. Aqyawf aqli of lar ghae jawr, aqyawf laqkhaq caer duidui lafkhoer, aqyawf tiqlof, aqyawf aqli aqyawf-anr iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, aqyawf tiqlof ya khof jir-euq mae. Aqyuif nyir deuq heulof ghaq bifmawf nya. Iqnan Miqyaer lawq, byov-ir-eu nawq-eu ngaq, byov-ir-eu saflar deuq-anr Miqyaer dawqluf mae, nan-anr nae dawqluf mae. Yawqjawr dawq nuima mawr taq lafkhoer dawqluf mae. Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq tsaq gaq jawr ghaq tsawrhaq pyaeqnaeq nae bir-ir mae. Yagaq ngae nuima paw hageuf ngae, tsawrhaq tiq ghaq Yeqsur Kali nuima paw hageuf ngae khoerngae nar, mqtav ghaqkhaer deuq laqkhaq caer duidui-eu mae, arlawq. Laqkhaq caer duidui-euq mae. Byov-ir-eu tsawrhaq povmawr-eu, byov-ir aqli ghaq povmawr-euq lof-aer byov-ir-eu saflar ya khof ngae tiqjawr, mqtav mirkhanq-eu mqtav khaer deuq laqkhaq caer duidui-eu mae, arlawq. Miqyaer nae laqkhaq caw caer mae. Iqnan aqyuif nyir deuq-anr nawq ngaq daefzir lafkhoer laqkhaq caer guiqlanq dawq heu pi nae can ngae tiqjawr, nawq-anr Yeqsur gaq mae de, ngaq-anr gaq ler Yeqsur gaq mae laer laqkhaq caer guiqlanq heu tsaq gaq jawr ghaq-eu nuima paw-anr hageuf ngae tiqjawr, arlawq, haeqgar Miqyaer maqaer, mqtav ghaqkhaer yawqghaq nav-eu laqkhaq caer mae. Nawr ngar khawf laqkhaq caer mae lawq. Byov-ir-eu aqli lof-aer byov-ir saflar Miqyaer jawr paw of khof lar-euq mirnae. Teumirnae haeq laer ghaq bifmawf nya. Iqnan byov-ir aqli heughaq povmawr khof laer, iqnan nawq ngaq daefzir khawf nae Miqyaer nae povmawr jawr-awr Miqyaer yaqmiq yaqyo pyeuflar mya lawq. Khoertaef maqngeur khoernav maqtser, byov-ir-eu saflar gharduq nawr ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq heu pi-awr nae, tsaq gaq jawr gaq heu yawduima aqyuif huiq nga laer heulof ghaq bifmawf mya lawq. Mirnae jawrgeuf-eu jeq, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov mirnae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer, Miqyaer mqtav ghaqkhaer-euq maeqshi laqkhaq caer-eu jeq jav-eu mae. Iqbaxzaq tiq ghaq noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer maeqshi laqkhaq caer-eu jeq taf-aer heujeq caev jeq maqjav lawq. Iqbax noeqpov noeqpar nga tiqjawr, ngar iqbaxzaq mya laer noeqpov noeqpar-awr nae, ngar Yeqsur nuima paw nae hageuf ma laer nuima paw nae hageuf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq yaqmiq yaqyo pyeuflar-awr, arlawq nawq ngaq daefzir siqbur lerma nae yapuq yamq taf mirkhanq Miqyaer nae yajawr le. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae khawf ni laqkhaq caer guiqlanq dawq pi-awr nae, tsaq gaq jawr gaq-eu, tsaq gaq jawr gaq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer haeqgar aqyuif nyir deuq heulof-awq kurcawq mawr jeq khawf ni ngeur ma lawq. Teumirnae yaerbof ardov lawq, byov-ir-euq yaqyo tiq ghaq garkawv nae, Lurkaf deuvma 15 deuv yaq 20 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Khoernar, aqyawf tur-awr aqyawf aqda jawrgar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghofler ghoflar luf ngae nae, aqyawf aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byaer taeq taq-awr maeqshaw shaw-eu mae. Iqnan aqyuif nyir deuq-a lawq, haeqgar byov-ir aqli heughaq aqyawf noeqcaev-awr nae ghofler-euq lof-aer, aqyawf daefzir noeqcaev-awr nae ghofler-awr nae iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr, aqyawf yaqyo, aqyawf tiqlof ya khof mae. Iqnan nawq ngaq daefzir dzeurlaf ngae Miqyaer nae aqdui ha lawr Miqyaer yaqmiq yaqyo heu of khof larni, byov khof larni, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav ya oe-eu mae. Yeqsur Kali nawq ngaq iqbax duq lafyaq khoertav shirdan-anr, arlawq nawq ngaq iqbax mae, nargawr mae, yawqjeq navluf yurjir-eu mae. Yeqsur Kali nuima paw-anr nae jan lafkhoer hageuf ngae tiqjawr, arlawq nawr ngar Miqyaer yaq pyeuflar uqtaf, iqnan nawr ngaq nae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr ngar pi nae caw noeq-aq laer maqbi ngaer mawf nya, arlawq. Byov-ir-eu aqli ghaq lof povmawr khof uqtaf, iqnan nawq ngaq-anr povmawr janr-eu nar, Miqyaer nawq ngaq daefzir-eu yawq-anr nae, byov-ir-eu saflar deuq, byov-ir aqli lof of khof larni gharduq nawq ngaq daefzir yawq-anr nae, heu khawf aqyawf-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq mirkhanq dui noeq khawf-ir ni Miqyaer gar mr mae, arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, haeqlaer ghaq bimawf mir-a, yawqghaq navluf, arlawq. Nymrcaev haeqgar byov-ir aqli tiq ghaq garkawv nae tafler-awr nae arsaq saq-ir ngae aqyawf daefzir, arlawq, yawqha aqda jawrgar of khof lar-eu mae. Aerkhawf ni, ardanqbae ngae yawqha nuikhanr geuf lof khawf ni, gheu cae-aer khar aqyawf noeqpov noeqpar-eu iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae-aq, aqyawf yaqyo tiq ghaq, yawqha aqda ni yamawr jawr-awr yaqyo tiq ghaq, aqyawf tiq lof-aer ya khof mae. Iqnan nawq ngaq daefzir-aer nawr, nawq-euq nuikhanr, nawr geufmawf-eu pyeufmawf-eu jeq taef daefluf nar khawf ni, noeqpov noeqpar-awr nae-aer Miqyaer jawrpaw uvlar-awq lawq. Aqgeu jeq shaqzanq tanqpuq lof khawf ni, Miqyaer maqcawba nya-eu, Miqyaer maqjanr nya shaqzanq laer tiqjeq maqjav-a lawq. Noeqcaev-awr nae noeqpov noeqpar nae Miqyaer jawrpaw uvlar ngae tiqjawr-a lawq. Miqyaer zaq aqyawf tiq lof-aer nawq ngaq daefzir-aer ya khof mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq lof ghaq bimawf mir-a lawq. Nymrcif ngaq nae jawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf-eu khawf guiqlanq huiqma. Byov-ir aqli garkawv nae tafler-awr nae-a lawq. Yawqha navluf garkawv kawv nar-aq, guihaw-ir nar khawf par-eu shawrjaeq lar taef-a lawq. Lurkaf deuvma 15-a lawq, deuv yaq 11 nae 32 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae. Teumirnae, heu nar-aq, guiqlanq dawqmaeq gar khawf yagaq-awr nae, nymrcif khawf ni aryaq yawnymr nymr laer lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq khawf ni ngeurma-a lawq. Teumirnae nymrcif ngaq nae jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-eu guiqlanq huiqma-a lawq. Nymrcif ghaq yurgeuf nar-eu gar saq ma. Irnov-eu Miqyaer caev ngae laer dawqcar byoe nar, byov-ir aqli garkawv nae tafler nae dawqcar pyeuf mae-a lawq. Dawqcar hmq jeq, awqser video hawr dzeur lof-aer dawqcar khawf ni irnov guiqlanq sar tsawrhaq nar dawqcar byoe narhaq nae arsaq saqler ma. Mirnae aqyuif nyir deuq haqlaer kur cawq mawf mya. Aqkar jawr aqyawf tiqpov par-aer noeqnaeq ma-a lawq. Aqyawf tiq lof laer kaf heu jav mae. Nymrcif ngaq nae jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma hawr nae, nyiq sawq nar khawf ni laqkav yawqnan-euq laer jav mae-a lawq. Teumirnae candae cantae haw naeqlaf maqaer, tersar khawf ni maqgaq laer nya laer bof khof naeqlaf-awr nae, arjeq jeq nan maqgaq ni lavsav nya nae aernoeq naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de-a lawq. Ngar nymrcif ngaq nae jawr naeqlaf aqyuif nyir khawf ni guiqlanq huiqma. Teumirnae hae nymrcif arsaq saq-aer gharduq ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov saq ma de-a lawq. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq cav ceuq ma. Hae nymrcif byov-ir aqli tiq ghaq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yaeq yurgeuf guiqlanq huiqma. Hawbya pov aqbur ghaq daefzir khawf yawqha nuikhanr yawqha nuima taef geuf-awr nae daef yaq jav mya. Miqyaer-or, iqbax sharpyaeq ma. Hae noeqpov noeqpar-awr nae iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr-awr, Miqyaer-or, hae nawr iqbax pyaeq naeqlaf uqtaf, hae nawq-eu guiqlanq yawdzanr ghaq byankhaluf mae. Guiqlanq huiqma. Hae byov-ir aqli garkawv nae yawdzawgeuf mirnae khawf guiqlanq ma. Hae gar nymrcif aqbur nae jawr-eu aqnyir yawqha navluf khoertav khawf ni nawq-eu tsawrganr nae oe nuisar-eu laqkhaq caer jeq nawr saeqkaq naeq siq hawr nae, aqgeu aqgeu jirjav nae byov-ir taq nae jav-eu nar khawf ni Miqyaer-or, nawr tsawrpov of khawf nae nawr garma pawdawr naeq mae laer jan ma. Hae noeqpov noeqpar nae noeqcaev-awr nae iqbax sharpyaeq nae nawr pawr of khawf larni hae yawqha navluf nuima nawr gar mr naeq mae laer jan ma. Miqyaer-or, hae gar nymrcif hae gar lavgar aqbur nae jawr-eu yawqha navluf khoertav mae-aer, hawkhof-ir yawqha navluf khoertav mae-aer nawq-eu tsawrganr nae oe guiqlanq janr nuisar of jeq nawr bifnaeq siq. Hae gar nae nav-awr nae nymrcif yawqha gar-awr nae Miqyaer-or, nawq-anr tanrbo lmrbo yawqha-anr nyiq sawq bya laer nawq baetaq nawr pyaeq daef guvtaf, nyiq sawq tiq nan nav gar mrshar ngae tur dzaq dawr-ir ciqnav dawqtawv nawq lafkhoer yanaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shawr-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de-a lawq. Nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr naeqlaf-euq aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Hae gar nae nar, nymrcif lafkhoer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma. Aqkar jawr parmawr joer ma de-a lawq. Aqkar jawr parmawr joer ma. Yawqha navluf Miqyaer bosav de. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, lof guv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaq le mae, dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caev le-eu mae. Yawcaev-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caev le-awr, ngaq-anr byajuq le-awr, ngaq-anr bya tae taq mae. Aqyawf ngar li ghov lar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siq dzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr maqzanq le nya, Miqyaer caev ngae, nymq-anr nae dov Aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghaer ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor, ngaq nawr gaq-eu. Ngaq zanq maqzanq le-awr, pawqtsuif dmqmawr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garma-anr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq byaqcuf le-awr, ngaq byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-eu siqlar nya. Aqyawf caev le-awr, cuf le-awr, ngaq byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor, ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma tser ngaq deuvzaq nyiq tser aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqsaw saw-euq mae.